Allah Tritunggal pung karja bekin kotong sonde mampu gali iko kotong pung pikiran manusia. Salom, papa mama, basodara, anak-anakku yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Salam jumpa lagi di mimbar UBB GMIT dalam bahasa Kupang. Kita dapat kesempatan untuk dengar Tuhan pung kata-kata dari Injil Yohanes pasal 16 ayat 5 sampe ayatnya yang ke-15. Dan sebelum kotong dengar Tuhan pung kata-kata, mari ko kotong sambayang. Kotong sambayang. Tuhan Yesus, Taman yang paleng bae, kotong batarima kasi karna Tuhan su kasi kesempatan ko kotong dengar Tuhan pung kata-kata dan kotong renungkan. Tuhan bantu dengan Tuhan pung hikmat, tapi juga dengan tuntunan Roh Barisi, supaya kotong bisa bekin iko Tuhan pung mau. Bicara, omong kasi kotong, Tuhan, karna kotong su siap untuk dengar. Dalam nama Yesus, kotong sambayang. Amin. Kotong baca sama-sama dari Yohanes pasal 16 ayat 5 sampe dengan ayatnya yang ke-15. Yesus ajar tamba bilang, "Sakarang Beta pulang pi Dia yang utus sang Beta datang di ini dunya. Ma sonde ada dari bosong yang tanya Beta bilang, 'Bos ada mo pi mana?' Tagal Beta su kasi tau ini hal sang bosong, andia ko bosong pung hati su jadi barat. Ma apa yang Beta kasi tau sang bosong tu batul. Kalo Beta pi, na itu lebe bae kasi bosong. Te kalo Beta sonde pi, itu Pambina sonde datang kasi tunju jalan sang bosong. Ma kalo Beta pi, na Beta kirim datang sang Dia kasi sang bosong. Nanti kalo Dia su datang, Dia kasi tunju sang orang di ini dunya bilang, dong pung hati deng dong pung bekin tu sala. Dia buju sang dong ko iko jalan idop yang batul. Deng Dia ju kasi inga sang dong bilang, nanti Tuhan mo putus dong pung parkara bilang, dong tu batul ko sala. Itu Pambina kasi tunju dong pung sala, tagal dong sonde parcaya sang Beta. Dia ju kasi tunju jalan idop yang batul. Tagal Beta kambali pi Beta pung Bapa, nanti bosong su sonde lia sang Beta lai. Andia ko itu Pambina datang ko ganti sang Beta. Dia ju kasi tunju bilang, Tuhan mo putus orang pung parkara deng batul, tagal Tuhan su putus parkara kasi setan dong pung bos yang parenta di ini dunya. Ada banya hal yang Beta masi mau kasi tau sang bosong, ma bosong balom bisa mangarti sakarang. Ma nanti kalo Roh yang kasi tunju hal-hal yang batul su datang, na Dia pimpin ko biar bosong bisa mangarti samua hal yang batul. Dia sonde omong dari Dia pung diri sandiri sa, ma Dia kasi tau apa yang Dia dengar dari Beta pung Bapa. Dia ju mau kasi tau sang bosong apa yang lama-lama nanti jadi. Dia mau angka tinggi-tinggi sang Beta, tagal Dia mau buka samua hal yang batul soal Beta, deng kasi tunju sang bosong. Samua yang jadi Beta pung Bapa pung milik, ju jadi Beta pung milik. Andia ko Beta omong tadi bilang, Tuhan pung Roh nanti mau buka samua hal yang batul soal Beta, deng kasi tunju sang bosong." Demikian Tuhan pung kata-kata yang Tuhan kasi dengar untuk kotong pada saat ini. Sodara-sodara yang Tuhan Yesus sayang, waktu kotong sambayang, kotong bilang Allah tu Bapa. Kotong deka deng Bapa lewat sambayang Bapa Kami yang Tuhan Yesus ajar kasi Dia pu murid-murid dong. Itu sambayang tu bilang, Bapa di sorga. Beta ju sanang ko bilang, Tuhan Allah tu sama ke mama yang sayang deng katong. Ada banya soal yang bekin banya orang sonde dapa sayang dari dong pung bapa. Jadi, Tuhan Allah sama ke mama tu ju tolong kotong pung hubungan yang deka deng Tuhan Allah. Kotong puji-puji Tuhan Allah pung nama. Kotong minta makanan yang cukup tiap hari. Botong ju minta, Bapa hapus botong pung sala-sala dong. Bapa jaga ko botong sonde bekin yang jahat, deng kasi salamat sang botong dari setan pung kuasa. Kotong bilang, Allah tu Bapa yang bekin samua di langit deng di bumi. Bapa yang pung kuasa deng Dia pung kata-kata. Bapa yang kasi bebas, tuntun deng ajar Dia pu ana-ana dong. Waktu kotong sambayang, kotong ju omong Yesus atau Tuhan Yesus. Dia tu kotong pung juru salamat, yang tolong kotong, yang ajar kotong, yang kasi kotong bae dari sakit, yang jadi kotong pung taman paling deka. Ada banya hal yang kotong rasa dari apa yang Tuhan Yesus bikin kasi kotong. Kotong ju pake Tuhan Yesus pung nama kalo kotong su abis sambayang. Jadi, kotong ju su deka deng Tuhan Yesus. Nah, pertanyaan untuk kotong, karmana deng Roh Barisi? Kalo kotong sambayang, kotong ju bilang Roh Barisi pung nama. Apa yang kotong bilang kasi Roh Barisi? O Roh Barisi, bekin pulih kotong pung hati. O Roh Barisi, pimpin kotong pi jalan yang batul. O Roh Barisi, omong dalam botong pung hati batin yang paleng dalam. Kotong kaya omong Roh Barisi dalam kotong pung sambayang. Tuhan Yesus ju ajar Dia pung murid-murid apa yang Roh Barisi pung karja. Sama ke Tuhan pung kata-kata di Yohanes 16 ayat 5 sampe 15. Yesus ajar Tuhan pung Roh pung karja. Ada Roh Barisi atau Pambina atau Roh yang kasi tunju hal-hal yang batul akan datang. Badeka deng Yesus masuk dalam Yesus pung susa. Badeka deng Yesus mau bapisa deng Dia pung murid-murid dong. Yesus tau kalo Dia masi sama-sama deng Dia pung murid-murid dong, nanti dong kurang mangarti. Waktu Yesus mau pulang pi Dia pung Bapa yang utus datang di ini dunya, itu waktu yang pas. Yesus janji Roh Barisi yang ganti sang Dia. Roh Barisi atau Pambina atau Roh yang kasi tunju sang orang di ini dunya, bilang dong pung hati deng dong pung bekin tu sala. Dia buju sang dong ko iko jalan idop yang batul. Deng Dia ju kasi inga sang dong, bilang nanti Tuhan mau putus dong pung parkara, bilang dong tu batul ko sala. Yesus omong tamba bilang, itu Pambina kasi tunju dong pung sala, tagal dong sonde parcaya sang Beta. Dia ju kasi lia sang Beta dan kasi tunju jalan idop yang batul. Tagal Beta kambali pi di Beta pung Bapa, nanti bosong su sonde lia sang Beta lai. Dia ju kasi tunju bilang, Tuhan mau putus orang pung parkara deng batul. Tagal Tuhan su putus parkara kasi setan dong pung bos yang parenta di ini dunya. Basodara yang Tuhan Yesus sayang, Roh Barisi atau Roh yang kasi tunju hal-hal yang batul su datang. Na Dia pimpin ko biar bosong bisa mangarti samua hal yang batul. Dia sonde omong dari Dia pung diri sandiri, ma Dia kasi tau apa yang Dia dengar dari Beta pung Bapa. Dia ju mau kasi tau sang bosong apa yang lama-lama nanti jadi. Dia mau angkat tinggi-tinggi sang Beta. Tagal Dia mau buka samua hal yang batul soal Beta. Deng kasi tunju sang bosong samua yang jadi Beta pung Bapa pung milik, ju jadi Beta pung milik. Yesus omong bekin jelas waktu Roh Barisi mau ganti sang Dia. Yesus pung omong ni jadi lengkap apa yang kotong yakin tentang Allah Bapa, Ana, deng Roh Barisi sebagai Allah Tritunggal. GMIT percaya dan beribadah kepada Allah yang Esa, yang nyatakan diri dalam tiga pribadi, yaitu Bapa, Anak, dan Roh Barisi, atau yang kotong bilang Tritunggal. Allah Tritunggal adalah yang Esa, dan yang nyatakan diri lewat tiga pribadi tu sonde bertentangan. Tiga yang adalah satu, tiga yang Esa. Kalo gereja mangaku percaya pada Tuhan Allah Tritunggal, sonde berarti gereja tu samba tiga Allah. Itu tetap satu Allah yang ada lewat tiga pribadi, yaitu Bapa, Anak, dan Roh Barisi. Ini Tuhan Allah pung cara bekin ini dunya, kasi salamat dan bekin jadi baru ini idop. Allah Tritunggal pung karja nyata lewat gereja. Ini kotong pung tema perenungan di minggu ini. Gereja tu orang-orang percaya yang bersekutu deng Kristus pung milik. Gereja, dia kaluar dari galap ko manuju terang. Gereja kasi tau Tuhan Allah pung karja kasi salamat ini dunya. GMIT sebut diri sebagai keluarga Allah, atau di pung bahasa kerennya Familia Dei. Biar kotong babeda suku, babeda bahasa, babeda adat istiadat, budaya, tapi kotong tu tetap satu sebagai keluarga Allah. Gereja hanya dapat disebut gereja kalo gereja percaya pada Allah Tritunggal, Bapa, Ana, deng Roh Barisi, deng bekin iko Tuhan Allah pung karja. Gereja pung sifat tu Esa, Kudus, Am, dan Rasuli. Jadi kalo kotong mangarti Allah Tritunggal pung karja, ada tugas yang musti gereja bekin. Beta ada catat tiga, tapi basodara dong bisa tamba yang laen. Yang pertama, sama ke Allah Bapa yang bekin deng pelihara ini dunia, maka gereja ju musti piara ini seluruh ciptaan. Gereja musti jaga ini alam semesta. Sakarang ni kotong rasa talalu panas. Ada satu perubahan iklim yang begitu dahsyat. Bencana ju datang, kotong son bisa tolak. Khusus yang bencana yang kotong bilang hidrometeorologi. Itu bencana tu lebih banyak ke bencana air. Ada banjir di musim hujan, sonde musim hujan ju tetap ada banjir. Nah, ini bikin petani dong jadi kuatir. Waktu dong pung padi su mulai kuning, dong baru mau koru, tau-tau hujan su datang. Angin kencang lagi. Jadi ini batang padi dong jadi patah deng tarendam air. Nah, ini satu masalah untuk kotong. Kotong pung makang minum dong mau datang dari mana? Jadi kalo ada masalah begini, gereja musti ada ko iko pelihara ini alam dong. Hal yang kedua, sama ke Anak Yesus Kristus, kotong bilang Dia tu Juru Selamat, guru, tabib, sahabat yang bae, maka gereja ada untuk bikin karja yang utuh, atau kotong bilang de pung bahasa keren bilang holistik. Bidang pendidikan, kesehatan, psikologi, spiritual, pastoral, hukum, itu semua jadi tugas gereja. Sekarang ni, ana sekolah dong su mulai terima hasil. Ada yang lulus, deng ada yang naik kelas. Na, orang tua mulai pusing deng pikir keras. Deng ini uang sekolah, uang kuliah dari tahun ke tahun tambah mahal. Dia naik terus, dia son pernah turun. Na, gereja ju musti ada untuk kasi tunju Ana Yesus Kristus pung karja seperti guru yang bae. Hal ketiga dan yang paling akhir, sama ke Roh Barisi atau Roh yang kasi tunju hal-hal yang betul, atau pembina yang pimpin orang dong, yang hibur deng kasi puli orang dong. Na, gereja ju musti kasi tunju Roh Barisi pung karja. Gereja omong yang batul deng yang adil. Gereja turut kasi sembuh, kasi pulih yang terluka. Talalu banyak Tuhan Allah Tritunggal pung karja lewat gereja. Kalo kotong renungkan lebe dalam, nanti kotong semakin heran deng itu karja dong. Allah Tritunggal pung karja bekin kotong sonde mampu gali iko kotong pung pikiran manusia. Kalo kotong sadar begitu na, mari ko kotong terus renungkan Allah Tritunggal pung karja. Ko kotong bisa bekin iko di dunia ni lewat gereja, khusus Gereja Masehi Injili di Timor. Tuhan Yesus berkati dan sayang kotong semua. Amin. Mari kotong tutup kotong pung renungan ni dengan berdoa. Mari kotong sembahyang. Terima kasih bam-banya Tuhan Yesus. Tuhan su bantu sang kotong ko mangarti Allah Tritunggal, Bapa, Anak, dan Roh Barisi. Terus bantu kami sama ke Tuhan bantu ini dunia. Ko kotong gereja bikin iko Tuhan pung mau. Tuhan juga tolong semua botong pung basodara, anak-anak yang dengar Tuhan pung kata-kata. Biar dong ju Tuhan berkati dan nama-Mu terpuji-puji dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin.